Asewaro, angga Somal Moringla. Alo kon lockdown le chogulle kon khi ha malam kebungba latik ne chi Yakthung suang mo kewaba pang chu ha dangba dangme silam mo. Adi sik kha the akir kang pung, kon akir kang ogap mejogu bar sa, akir kang kon chokna kiraba pan somdang the suja ha yung mare lagi tengben nu wasige. Asewaro, angga ming kon nang tam ning. Hikri ko mo aro i kereng dogi kon silam sakma. Akhiri jo nga ba kiraba pan sam nang ata dik sum bi adangbe. Thikai wa, kon somdang aje sik, chuk su de su thiang bele, alo chu ha mo silam sakmen alo pap mani bagara. Yakthung suang lum mo alo pap bagara latik Yakthung suang den kusing niching kebiba, ibu ang sa pokhyang waba. Men kon ko, arko design ba ni ki chuk re sa adangbe re ba mi. Kon ko aja arko we we per ba, ningwa mi de par sa ngo. Kon latik the bele, silam sakma len pane ma je sik, thodok ke abe. Kon latik silam sakma ha, latik tongsing len, togi tongsing len nabe mo rak, murabang ha re ogap mezogu megottu. Sima ma men mo khas, ko sima ma ma ha mo latik, hing tong sima ma ma ha mo ang mezogu, koro kon latik silam sakma, koro sima ma mo silam sakma ang asi kira oba e men na. Latik kon silam sakma le asi e kira oba men duk, korosang kon aro thian yan awa kharak tang sep matching maren lagi ba. Ibu murabang hare ogap mezogu megottu. Koro kon yem le ko kureksing isik aro yem ha leksing lo pe le go, aro thiang kon latik alo na ko na, jaste program ha mo pokhe, ati thim be ha mo pek mele, latik kon yak lagen Yakthung suang len latik kusing niching yem isik kuleksing ha, leksing te le kon ara silam sakma ha ren nang kujok ang leksing lo te kiro abai ang. Khas ma je ara, khas pa mele je ara Yakthung suang mo silam sakma je muktu re jong na ba. Ara kon nang ara okhe modification na ko na ara ibu re nabe mo na okhe ri. Wa ma jang mar lagi membi, khas ma je. Thikai wa nang, kon nang thikai wa membi. Kon nang pokhe, latik, ema bagara latik, konin latik, murabang ha mura kokma gara latik Yakthung suang len ibu ha art and culture kiroba pan somdang aji sik. Egang ba abung bele chogulle kon nang pakha, yem isik ke kon nang pakha londe. Kuba kon bela ko halap me nang lada ha mo pu ma, kha kon len ibu len ne mejogu a. Kon ne membi lada phung ma. Kon ba? Lada mo phung ma, phung kon ma ja. Na latik 3D. Okhe omemele 3D yang di da mele, okhe omemele. 3D de style mo kon latik kusong ngeo, kon ha leng khamba mezoguba ningwa jemyak nen thiang bele kubhare mebattu ne. Ko ema mebattu bala silam sakmenin koni hema pokhe ati ati mebek. Korosang ema bela ra yem isik kon len design ha lekma rati ma kar je kon len takpha nang nuba e pung ang pek. Kiroba itnim ang pung bela chogulle alo ani kon na chum ha nu adongsing kon basang lockdown ha re. Kon je, kon jogna ba, okhe omemele je gari ati lok sang ati hi sang kha. Ati sang 3D nide pa. Aina lam je ni. Kon nang thikai wa. Nang kon nang okhe omemele okhe. Kon nang silam sa ba do ba. Koro kon ara dream catcher na mik phula lam na ipsim pokheng wa membi. Okhe omemele ara kon khale ko hoppa. Tara Yakthung lu suang lum mo konin akhir kang kon na phere kira oba pan ha, dream catcher kira oba pane molam. Aji sik Yakthung suang lum mo sepmangin tumba mero. Kon je sik adu dami ni dak par cha mette na mo. Latik sepmangin tumba mero oba le chogulle latik phen sepmang ha temma re lagi latik kon ani suang lum mo e ajogum bele chogulle kon ha positive jaste kon le meaning the wa, khon na thekmang latik silam sakmenin latik kon wapma re nambe mo rok menang we we nambe mo ang kon ogap chokma sukte men. Kon ko ha ne sa na kon ko ya jok su ba kon ko. Men kon na, kon mena kora ko mewa e, kon mejok ra mewa e, khamba khamba yakte ang alo latik ne chi kon lockdown nang pokhe bele chogulle azet kha nore ang pe. Bina ilang ana 300 rupiya bina, tina loreng wai to, kon len membi, ki kon len sa ka, ti le kon len ba membi. Aro, kuni ati ni patro wai be, pa, mujhe patro wai. Kon ko 500 mora to kiro wai, ki aja ite yo. Itte ne. Emang mele aro, kon le kumen ha, ani do ippa chokma gara, ogap pang menjo, kona me bina ni la ni. Nan sega kem tu bar so ka. Kem singang. Ga ngat si ke jong bare ara kon pokhe membi. Hekyang kon silam sakma den do pane mo akhenwa ra pong bai ra be ma ji sik kon oma cha ba mo ang pisusi na. Kon silam sakme mo kerek le nau ittha membi. Nau. Nau tala me ne do pang si. Phangsi itha thekma thim ha wa hekyang konin ikeba kon jaste kon chan. Khi hare chan kon chok mare lagi ko the ang sa cham jok nen. Kasin kasik cha jok, kham malam khisik cha jok, phinchiu ha malam na ko na et men le konin. Ku khemsing bang pong, we ko aro, the pama ko aro kon aro, kon itha, phangsi kiro ko panen ko, kon bukhati ang jok ti londe ma ne aro, sapon ma ne ati. Jaste ko mong lotik. Sapon emong, sapon emong poche kote. Aja poche, sa ni re sari. Kon togi ben, togi mo nong tala mo je aro kerek nung le togi je Khambek maten, aje Thadak samyuk naten, eke Tangsang ten, Mudang kharak ten, Sunaing ten, Sesewa ten, Mangkhoma ten, Sangsangwa ten, Sangram pedang ten, lorik kon ten haren na be mo. Men kon isik kor je Yakthung bare je. Hene mo kon phangsi tala jok na ba men bare je. Men bi hene je yak bare je. Men kusi je yak bare je ba tum na men bi. Hene je mi jok ba men bare je. Hene kon aje we porikpa ajok song wa kon je kapla men bi Yakthung phejiri phedangma sam bare. Lotik mejo kon nang thok nang wa men kon ko kejok sure sa binai nu inga hoktang bi kon je hemang se yaktu bare je. Ake amet ten ho ma ba bare je ki. Kon the bagar je ni. Aro yem le kureksing isik locha khali rok ko, aro mana re, jaste konchi ya mikki le, nubang meni sumbe le chok le, te thang sa ba, koi re, te kheba, koi ba re, nuba, koi re, khan chan ha, eba, mejak khuba le chok le, kon nang lotik kaplak ke maren pa ne mo, lotik silam sak mo murabang ha re, ogap mejogu sorik kapla kang sa Yakthung suang lendo lotik, murabang ha lendo sa kapla bang ga thaing kegottu ni. Hekyang kon kapla kang ki magar je ku khemsing bang pong yammo we the bagar je aje sik kon ani do kapla ang kiro obang aje sik kusing ni chingang abi ne hong ga. Membi. Modification te kora abangi suang ren sakthim mo te patung na membi. Ake silam sama mo akiri ara kapla ka. Na poman ni dami ni dapa hoi. Dami ang ni de tara mana re onchi sirang me hangku kolen akkyang ku bokma sama the yak parai sa kira wa panang ate ati ko na sup te ne. Hene ga pokheba men, hene mana re hema mejo sang hene ga mebong ne ne. Anang aji sik kol le pa ne bung the. Tajeng ha chok song kon le hema bi mong pi su si me bi kon ma cha. Pi su, pi su kon. Konin lotik, ke mung men le kon ke sang la aren phung. Konin lotik. Ke ko da ma ke rang me bi adang mang. Inggang nokma ga. Nokma arang si koro thewa aba ka sa no, lang ko no mai arang si. Koro kon ara yorik tongba re ningwa ang me me chu, hene le men jog nang ne. Ala jogu le ara kon nang atti nu atti ni kon chum ha nu na ko na ara chutti ang tong e be le jogu le khan ni mara yung mara tang lenma yu ne. Kon nang na ko na koi bela yemma khote ti le. Na ko na ra kong khali ha Yakthung mo kewaba cho ha. A chokma kara, we mo pama kara pa kha kosai program ke cho pare Yakthung suang den thim ha sep sin munsi. Arang mejo gora mi kosai da ki ha merang ngang ki ha mejo ang mejo gora mi ka ra ani malam ku pha ke masu ki de pa kha kon ha e. Ang sa. Ajugum atong ngasi ang me kong kong na biong bang be mena kong waba me bi nang complete bo ke ba bin bo ke wa be wa je je ko. Men lotik ne si, membung nge wa ki lo de be ko ting me le ko harap je complete chok sura ke sang ora e. Ting ba reng me jo ra me ke. Ne si sun si yak te waba sa ko harap ja ke sang complete chok sang te ara kon, ara kon lockdown khol jo kang je. Hang ma de ba kong. Hang ma de. Hang ma de ba ang je. Lotik kon kusong porikpang pokhyang wa ain, ain lamba ben. Togi, togi ko kon aje locha, locha chan le lo me the ko me ko tukhi ha. Koro konin je lotik kusong pokhyang wa kon nang ara kolen ogap pi mo je ara kon na kesari ponsing ang ko thaing kegottu ne ara. Nisum ba be, nisum ba. Ara thaing kegottu kon lotik thaing membong mare lagi ang aje chik. Konin je lotik ko kesari, pong yang khom mare, kesari mebon tu kon na ponggi ha, pon sing na, sik pong na. Kheling, kheling mare na. Anang kon in le hip men le, hip ma ang lang men le chai kon na pong sing le latik ku khem sing bang cha na ang ni det kon phung in le chogo le. Hekiang kon in ku khem sing ba ni det pe le chogo le ang ni mare lagi ang kon we we cha na thek mang cho ma re ku khem sing ba ni det pa sa. Ni det pa sa, dami ni det te hai kon. Kon colour matching ko khem ma men bi na kon na. Aru kon colour cho men nu ba re sa hai ara, arko pale chai, arko chok su men bi. We, sikang ne rawa ho ko mo. Latik wind bell lo. Wind bell lo. Dami wa. Arko mo ghanti yak su lo. Ghanti yak ma bong ba sa, dui tin ora na. Kon mi de pila. Wind bell nang latik silam sakma den kon. Phung, ku phung thek me mo lam do, latik me chi chok na sa na daga. Ame. Nuba ni pokhe be raisa. Nuba ni pokhe be raisa. Khemsing ba ni det par sa. Kon nang ara ani do chu mo, chu ha mo ogap yem isikpa, kurek sing isikpa kon nang chu ha togi akhen me waya nu leng noya e, chu ma sira the me lega nu ne ta kon nang Yakthung beden do latik. Togi ha, aru de me jogu we we design mo me jogu sang latik abangi Yakthung beden aje sik the sik yakpa design apokhe wa ne. Jastai kon nang sa. Kon nang latik dreamcatcher do sang latik Yakthung len aje chik ko mo. Aje chik the ba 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 chai kusing ni ching aje chik the yak ne. Yakthungba ren chai phon ching ba. Aje chik phon ching silam sak. Silam sakma chok le Yakthungba larik kusing ni ching abi ne kon le. Kon khale chik wa kon nara. Kon nang nuba do pokhe wa. He kiri kan. Men no mane ajuk song wa latik ne chira ni song ati je last pe. Allo, allo chai the bakra kon nokma ka nokma me waye latik kubha store mo me de iru sila kubha Gangtok kubha Jorethang. Anang kon le ara the ang bakra latik kon ha chok mara wa ma rum mo kha wa me le gara ngang ai ni mang latik Yakthung suang mo the churen kubha ang ke parai sa yammo abangi mo time nang hane me bek nem barai sa ni. Kira men bang ka chai yomba emang be chuk kon. Men na bana ra men na ba ma. Chuk na le abangi abangi anga chuk ne. Yum ma ma chok na yum ma ba mi kon khale chok kon na bana ra. Sakthim ang sep sing pong ba na bana ra publicity ang pong ba. Sakthim leng na sep sing pong ba na. Kon chai wek parik pani da be ko mo hai. Kon chai ra. Kon latik parda khing ma. Parda khing ma lagi membi kon chai naya idea ba tum na. Kubar men ne mi wa ira membi kon sang kon chai ra parda khing ma lagi. Parda khing ma phom me le chai ara mana de yom yom ba mana de ko kon dolla chujuk sa thede thede guriya ha ren no kiri kan ne bondu ne. Anang ani suang lummo kon silam sakma ren do phoma le chai ku khemsing ba latik ek sakthim ba ang ni gede pa Yakthung him lo kusing ni ching ang abi ba kon ek chai idea chai no ba chai no ba lagcha. Ko mo chai ba itung khi me nang chai akhe ema ema se ba ten Kon, kon ke ma. Cer, cer. En yak ma, yak ma bong bar sa hai, ajhai sajilo bong bar sa, membi. Kon yak ma bar sa, sajilo pong. Sajilo pong. Pong ne, yammo, ajhai attractive pang pong ne. Ko mo chai ma, dan chai ara Yakthungba bong mang chai ara Yakthungba ong khale do, membi phom la ba, ma guriya ra phom ma yak ma ong khale phom ma. Sang ke ra ben chai membi ara khas pan ja do ba. Yakthungba ha ren kusing ni chingang pong ne. Hekiang ga, we ga thede ni me abe han chi lum mo ga, kon ha pokhe, we ga ara kubha ga pong lo wa, kubha khi ha, kha me ne rai sa, kon me lip singing wa. Na kon na latik ko. Na latik me chi. Si de kora de li. Latik ga. Si de ti le a chok ma si bong, anang allo ga, we ga, khamba men ju te wa rai sa, ra chu re ba ha, khamba khamba ra me wa rai sa. Ang jai, adangba, adangma lum mo, ara kon, allo kharak ke bong ba, lockdown mo, chok na ba, adangba, adangma si lum mo, chok ke wa ba ha, sen tong. Chok ke sige ra, na ni sige Nogen lo. Nogen lo.